Krua mơai ayŏng adei, krua anăn, hlăm êa anăn. Ñu dih dôk hlăm kŏ anăn. Sa, dua, tlâo, pă, êma, năm, kjuh, sa păn, dua păn, ya lah krua anak ưn kơ ayŏng adei. Krua hlăm êa. Ñu dih dôk. Điêt anăn tơ ƀuh ayŏng adei, kamera amâo ƀuh, anei ñu ê bi khet anăn. Krua ê anei anăn. Kŏ ê ƀuh anăn. Kâo mă kjuh drei leh ayŏng adei. Sa păn drei leh kâo mă mrâo, hruê anei lŏ mâo mơh. Ñu biă ƀơi hang anăn dah lŏ tlah ayŏng adei. Lah anôk krua lu êdi yơh. Anôk anei lah anôk răm krua ayŏng adei, răm krua anei. Sĭt êa prŏng anăn ñu lĕ seh drai anei, ƀơi dơgĭt dơgĭt anei rơngă. Anei anôk kan mơai ti anei. Krua anak ưn krua. Mtlâo mpă. Mei lŏ hriê ti lăn asăp rôn anei ayŏng adei. Hriê, mix anăn ñu pia lŏk xiêm, vi đa wơr mnơ̆ng nua, đa wơr đăl ƀăng bhă, đa anei tih anăn. Anei kâo hriê yap krua kơ ayŏng adei, kâo bi luč. Hriê yap krua kâo anei. Anei ti ñu ayŏng adei anei. Krua kâo anei. Sa, dua, tlâo, pă, êma, năm, kjuh, sa păn, dua păn, 10, 11, 12 drei čiăng ayŏng adei. Nao mă bruă anei ayŏng adei, sa anôk mâo kjuh drei. Jing, dua nah anăn jing leh, noh êa leh anăn mâo hồ êa anăn jing, ñu lu yơh, yap, amâo mâo pô anăn ôh. Mông dôk êa hrŏ ƀiă anăn kâo nao dlăng ti anôk tăng anăn kâo yap leh ƀiă kơ 30 drei ƀĕ êa bi ngơr, ya lah arăng mă ayŏng adei. Anei anăn dôk mă dŏ ñu găn êlan, anak pô đuĕ mă anei ayŏng adei. Anei kâo nao mă čĭm ti ñu. Ok, tăm anei hŏ ayŏng adei hŏ. Kâo nao mă čĭm, kơ ƀĕ deh dih, čĭm ti ñu. Ruĕ leh ngă klei kơ hruê bi hdơr kơ phung lĭng kahan, ruĕ leh. Anei êtak đa, anei tih anăn, dơ̆ng drung leh mơh ayŏng adei. Drung anei mâo djam ƀơ̆ng. Êtak ênăng anei ayŏng adei. Ka tuôm ƀuh êtak ênăng, êtak ênăng hrah anăn. Arăng khăng pla ƀơi ma phŭn dô dê puh hŏm dê. Čĭm čap anei čĭm ñu. Tơm anăn hŏ ayŏng adei lač jăk.